Bonjour, Madame Modolo. Bonjour. En fait, la part des anges, c'est quoi ? La part des anges n'a rien à voir avec des êtres spirituels. C'est tout simplement l'évaporation de l'alcool lors d'une mise en bouteille. L'action se situe dans une maison d'hôtes. L'unique frère de la patronne vient d'être assassiné. Èt dès frères, vos-avez combén ? Ramona, vos-avez dit ène quèstion, ça fét dèdja deûs. Rèspondèz, madame, s'i vous plét, vos-avez combén d' frères ? Mins yun, vos l' savez bén, yun, èt eûreûsemint d'ayeûrs. Èt bén, vos n'd-avez pus. Qui est l'assassin ? Quelle raison avait ce meurtrier de tuer Monsieur Franck ? Où est l'arme du crime ? Pourquoi n'a-t-il pas rejoint l'au-delà immédiatement ? Y a-t-il un Dieu pour répondre à tout ça ? Ratindèz, vos m'intindèz ? Bén seûr, dji n' seû nén soûrd. Mins ça n'èst nén possibe, vos-èstèz môrt. Ayu ç' qui vos-èstèz ? Mins comint ayu ? Mins droci. Ayu ? Droci, à costé d' vous. Mins ayu ça ? Ah non ! Ça, c'è-st-ène quête ou qwè ? Mins i gn-a pèrsone à ç' tombe. Dj'é djusse d'amener l' pènèye qui vos disgadjèz, pwint. D'acôrd. Insi, vos n' pouvèz nén m' vîr, mins djusse m'ètinde. Ah, èt vos sinte ètou. Ah, èt m' sinte ètou. Èt c'èst bén rafrèch'nant, ça, oyi. Non, si vos n'èstèz nén co poûri, come tchèque, ça n'èst nén fwért agréâbe. Ça n'èst nén d' èm' faute si on m'a èpwèsoné avou ène salop'rîye ou l'ôte. Dans la pièce, j'ai comme rôle le rôle d'une patronne d'une maison d'hôtes, Au Doux Repos, que je dirige avec mon époux à l'aide de mon frère qui, généreusement, nous a prêté de l'argent pour que l'établissement puisse tourner correctement. Si ça s' trouve, il èst p't-ète seûlemint an trin d' dôrmu, hin. Possibe, oyi. Mins si vos v'lèz, on va daler vîr nos-ôtes deûs, monsieû. Alèz, non, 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 non. Mi, dj'é peû dès môrts, hin. Mins anfin, qu'èst-ce qui vos prind ? Oh. Si ça tchét, i n' l'èst nén. Oyi, èt si ça tchét, i l'èst. Mins anfin, pusqui Ramona vént d' dîre qu'il èst p't-ète seûlemint an trin d' dôrmu. Ah non, ça, c'èst vous qui l' dit. Oh, djusse. Oh, bén, c'èst l' min.me. J'ai malheureusement deux soucis. Un souci avec mon frère qui est un peu paresseux, vu qu'il ne sait jamais se lever avant au moins 11 heures du matin. Et j'ai mon deuxième souci, mon époux, qui est porté sur la bouteille et que je dois surveiller quasiment à tout moment pour éviter qu'il n'abuse de la bouteille. Oyi, oyi, Solange, vos-avez réson. In p'tit vêre di cognac dins l' pâte à rèstons, ça n' pout yèsse qui mèyeû. Èt dji profite dès camps pou vos rincî l' goyî, hin ? Quî, mi ? Mins vos m' con'chèz quand min.me. Oyi, djustumint. Ah ! Vèyèz, dji n' seû nén tchèr. Tout ça, c'èst pou vous, c'èst l' pârt dès-andjes. Ah ! Au s'coûrs, madame ! Madame ! Au s'coûrs ! Mins Ramona, mins qu'èst-ce qui vos-avez à beûler insi ? Vos fèyèz triyaner lès mûrs. Mins... Tèribe, tèribe ! Oyi, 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 ène octâve pus bas, s'i vous plét. Vos v'lèz rèvèyî nos musiciens ? Mins i s'adjit d'ène octâve, monsieû. Oh, Dieu Seigneur, Marie Joseph ! Dj'é dit silence ! Oh. Vos v'lèz rèvèyî ètou Monsieur Franck ? Vos savèz bén qui pus i dôrt, pus on-èst tranquile. Eh bien, revenons-en à la pièce elle-même. On pourrait la comparer à la lutte entre le bien et le mal. Parler de la mort reste un sujet tabou pour la plupart d'entre nous. Bien entendu, il n'est pas courant qu'un défunt communique avec Dieu. Surtout quand le défunt n'a pas toujours été gentil avec son entourage. Qu'èst-ce qui s'a passé ? Mi, à mâré, dji m'a rèvèyî à têre. Dji crwè qu' Solange a réson, hin. Dji d'vreu arèter d' bwêre. Dj'a yeû on mau à mourir, après awè bu l' tisane. Oh, mins qu'èst-ce qui s'a passé ? Oh, dj'a yeû on mau. Èt après, purée, èl trou nwâr. Mins qu'èst-ce qui s'a passé ? À dîre vrê... Bon. C'èst pus mon djeu, ça. Èle n'èst nén fôrt bê, hin. Dj'a nén ènvîye d' rintrer, vos m' faites peûr. Salut, tèrtous ! Ah ! Ah, dj'a min.me yeû peû. Oh, vos-èstèz vikant, Adrien ? Vos-èstèz môrt ? Mins non, inocint. Tout l' monde pinse qui vos-èstèz môrt. Vos-èstèz môrt. Vos nos-avèz co djouwé à droguedin, hin, c'èst ça ? Non, dji seû bèl èt bén môrt. Dans le cas qui nous occupe, nous aurons besoin de mouchoirs. Non pas pour pleurer, mais pour rire, tout simplement. Mais Madame Modolo, vous parlez beaucoup d'assassinats, de morts, de revenants. C'est une situation où Dieu lui-même devrait intervenir. Vous ne pensez pas ? Eh bien voilà, donc quand on voit tout ce qui se passe dans cette pièce, on a quand même envie de le connaître, ce fameux Dieu qui va arranger toutes les histoires, arranger à sa façon, bien entendu, parce que vous devez savoir que ce Dieu est très spécial. Mais alors là, vraiment très spécial. Il ne ressemble à aucun autre.